Менд, күндтә телехәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Әҗин Светлана. ПАО «Россети Юг» «Калмэнерго» филиалын директорин цол зүүсн Эрдни Натыровиг йөрәҗәнәв. Эн күүнә дааврта, ямаран чигн кергиг күцц медҗ кедг заң болн баһ төрскндән дурта седкл Хальмгин энерго эдл-ахуг шин девсңд һарһх гисн тоолврарн Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Элст балһснд премьер-министр Гиләнә Босхомджиеван һардврт правительствин сүүр давв. Энүнә йовудт 2020-гч, 2024-гч җилмүдин Хальмгин социальн-экономическ делгрлтин шишлң зура бүрдәлһнә сурврмуд болн селәнә һазрин комплексн делгрлт шаңһа зураһин болн әәмшг уга сән чинртә хаалһ келн-улсин төсв 2023-гч җил регионд тәвсн күслиг күцәх сурврмуд хәләгдв. 2023-гч җил селәнә һазрин комплексн делгрлт шаңһа зура күцәх керг-үүлдврмүдт 237 сай үлү арслң мөңгн зуралгдҗана. Хальмг Таңһчд селәнә һазрт сән таалыг тогталһна федеральн төсвсин зурһан седвәр күцәгдҗәнә. Октябрьск района Ик Царң селәнә уульнцд шам углгдҗана. Яшалтан района Эст-Алтай селәнд тротуарин хаалһ кегдҗәнә. Йовһн әмтн йовдг тротуарин хаалһс Октябрьск района Ик Царңд, Комсомольск болн Адг Хар Һазра района селәдәр бас кегдҗәнә. Көдлмшин һол керг гиҗ Юстин района Цаһан Амн болн Көтчнрә района Һашун Бургста поселксиг усар тетклһнә көдлмш давулгдҗана. Иим арһ селәнә һазрин эн цага бәәдлд федеральн төсв өгчәнә. Кесг җилмүдин эргцд эн поселкин әмтн уудг ус эс күртдг зовлңта бәәсмн. 2023-гч, 2024-гч җилмүдт федеральн төсвин йовудт Көтчнр селәнд сойлын гер тосхгдхмн. Эн җилин чилгч күртл Лагань балһснд уульнцар шам углгдхмн. Селәнд гермүд тосхлһиг делгрүлхин төлә болн гермүдт сән таалыг тогтахин төлә 2023-гч җил Кумский поселкин әмтн болн АПК-н халхар көдлҗәх эрдмчнрин гермүд болн сән таал күләҗәх эрдмчнрин төрмүд хаһлгдхмн. Октябрьск района Цаһан Нур селәнд дөрвн гермүд әмтнә төлә тосхгдхмн. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Таңһчин өдр угтҗ көдәрҗәх һазрин комплексн шинҗллт давулдг институт төгрг ширә давулҗ, Хальмг АССР тогталһна тууҗин, цуг иргнмүдин зөөрин болн Хальмг Таңһч этносойлын тевчңгү һазр төрмүдәр күүндвр давулв. Институтин директор Николай Манцаевин келсәр, харһцлһна орлцачнр дәкәд 1920-гч җилин така сарин 5-ла Чилгр хотнд давсн керг-үүлдвр цуг Хальмгт күргсн өөдән чинриг темдглв. Кемр тууҗан болн авъясан хадһлхла, бидн урднь кесн эндү дәкҗ һарһл уга өвкнрин керг цааранднь давулх номта үйнр өскхвидн гиҗ институтин һардач темдглв. Лаганя районд сөөһәр иддг болн хулсн шатсн түүмрин ашт Лаганя һазрур царцаха нисв гиҗ Хальмгин селәнә эдл-ахун министерств зәңглв. СанПиНа болн әәмшг уга техникин некврәр ода авиац көдлмш давулгдҗана. Ут тоодан Лаганя районд 109 гектар һазр шинҗлгдв. Царцаха хорхас 2000 үлү гектар һазрт бәәршлҗәнә. 1000 үлү гектар һазрт һазр деер көдлдг техникәр болн авиацар царцаха хорлһна көдлмш давулгдв. «Төрскнә харсачнр» көрңгин Хальмг филиалур көдлҗәх түрүн сарин эргцд 100 һар эрлһс орв. Орсн эрлһс дунд документ кех, ветерана эс гиҗ цергин үүлдврин инвалидин, эмнлһнә болн санан-седклин туст эмчин дөң авх, протез кехд эс гиҗ бәәцин төрмүд хаһлх сурврмуд босхгдв. Филиалын һардач Ачир Халгаевин темдглсәр, орҗ ирсн эрлһсин ик зунь социальн дөңгин, шишлң цергә операцд орлцсн мөңг авх сурврмуд болҗана. Өөрдҗ йовх суңһврт ямаран партьмуд орлцх чадх болн ямр кевәр кандидат бийән темдглҗ суңһврт орлцҗ чадҗана. Иим сурврмудт Хальмгин суңһврин комиссин ахлач Бембә Чужаев региона зәңглһнә эв-арһсла давсн брифингд келв. Суңһврт ик өргн белдвр кегдҗәнә. Чужаевин зәңглсәр, Олна Хуралын нәәмдгч хургин депутатнр шүүҗ авх кесг закана актс авгдв. Нутгин суңһврин комиссин ахлачнрла болн сегләтрмүдлә семинармуд давулгдв. Дәкәд болхла оньдин көдлдг пунктс бүрдәлһнә көдлмш кегдв. «Төрскән харсачнр» көрңгин Хальмг филиалын болн Төрскнә цергчнрин өрк-бүлмүдин комитетин элчнр шишлң цергә операцин орлцачнрин белвсн үлдсн герчүдт болн эднә авальмудт сертификатмуд бәрүлҗ өгв. Байрин кемд эн керг-үүлдвр «Ойрат-Аренад» давв. Сертификатар спорткомплексин бассейнд болн тренажерн залд ирҗ болҗана. Региона Төрскән харсачнрин өрк-бүлмүдин комитетин штабин һардач Ирина Эрдниеван келсәр, цергчнрин өрк-бүлмүд оньг уга үлдшго, эдн олн зүсн дөң авчана. Баһ Дөрвдә районд Хальмгт седкл-дуран өгсн Сергей Джавиновд нерәдгдсн секәтә чемпионат мини-футболар давв. Эн дөрлдәнд Көтчнрә, Сарпан, Баһ Дөрвдә районудас болн Элстәс йисн командс орлцв. Администрацин толһач, Баһ Дөрвдә района РМО-н аппаратин һардач Елена Хурманован темдглсәр, Сергей Владимирович Джавинов сәәхн заңта, цаһан седклтә күн бәәсмн. Эврә һазрин улст оньдин түшмл болҗ, урмд өгч йовсмн. Олн әмтнә оньг авлсн наадна чилгчәр МФЦ команд цаһан мөңгн ачлвр авв. Негдгч орм ДЮСШ команд эзлв. Марһана ашар Целинн района МФЦ-н һардач Гаврил Бухаев ДЮСШ-д футбол наадг мечгүд белглҗ, баһ наста үйнрин төлә иим керг-үүлдвр давулснд ханлт өргв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.